Vawizan hun ṭha tak el Pathienin rongbawlna kot mi hung pekin malsawmna ei dong a, van ruotui tlak leina hun taka program ṭan thei naw inla khawm, van ruotui le electric current hai dong nawkin rongbawlna nei thei dinga hun ṭha Pathienin mi lang pek hi ei lawm takzet a, ei Pathien kuoma ei lawmthu hmasa ei hung hril ni raw se. Lai hmuna lockdown sungin Pathien thu rongbawltu ṭha tak tak hai inthawkin hril le ngaithlakin lo um a, mipui tam takin malsawmna hi lai hmuna inthawkin lo dong, ei lo dong tlangna hmun a lo ni ang bawkin, kei khawm YouTube-a hai, pastor hai, rongbawltu hai thuhril lo ngai theiin hun ka lo hmang ve a. Ring naw tieng takin kei khawm hi lai hmuna rongbawl dinga fielin ka um a, zani lai khan lo um ka ti a. Chu ruol ruolin vawizan hin Pathien thu tawite hun pek ei um si chun hang hmang dingin ei inbuotsai a. Vawizan hin Pathien thu ei ngaithlak ding ei dit Sam 137. Babulon sal intanghai Lalpan ṭhuoi suokna thu, lai thu hi ei inpawl tlangna dingin vawizanin ka hung thlang a nih. Pathien thu tiemin lo ngai tlang ei tih. Sam 137. Babulon va panghai, Babulon vadung panga hai chutaka chun kan ṭhung a, a nih, kan ṭap hlak, Zion kan ngaituoin. Vadung laia pha ramhai chun kan ṭingṭanghai kan khai hlak a. Zion hla pakhat bek mi sak pek ro, tiin chutaka sala mi ṭhuoituhai chun hla sak dingin an mi phut a. A mi sukrimsituhai chun hlim dingin an mi ngen bawk hlak si a. Mi ramhai chun Lalpa hla iengtin am sak thei kan ta? Aw Jerusalem, ka theinghil che chun ka kut changtieng hin a thil thiem hi theinghil raw se. Ka hriet zing naw che chun ka lei hi ka dang a kop tlat raw se. Ka hlimna tak neka Jerusalem ka dit lem naw chun. Chen khang tiem ei tih, Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Lalpan Israelhai a enkawl dan, Pathien thu lai hmang hin ei inpawl tlang ding a na. Vawizana ngaithlatuhai popo, nasa takin Pathien malsawmna dong dingin ditsakna kan hlan cheu a. Ei hringna mi siem ṭhatu le ei intangna mi ṭhuoi suoktu ni dingin hi lai Pathien thu hi Lalpan a thar takin ngaithlatuhai lungrila sin thawin malsawm sien la cheu ti chu vawizan hin ka ṭawngṭai pekna cheu a nih. Le Pathien thu ei ngaithlak inthawk khan hi lai thu hi hril ding tam tak a um a, amiruokchu vawizana ka hril tumna ki, Lalpan Israelhai hi inṭhut tumna ram a nei a, an ṭhut tumna rama an ṭhut bawk a. Amiruokchu thuthlung an poisa naw a, thuthlung an uiresan leiin, Pathien hnung an nghatsan leiin, Lalpan an ṭhutna hmuna inthawkin a sawndawk a, an ti nawna ram dei Babulona intangin an um nawk a. Chutaka inthawk chun Lalpan ko a, Lalpan a ṭhuoi suok nawk a. Lai thu hi tlawma zawng ei hung tarlang tum ding a nih. Chutaka inthawk chun eini tieng panga khawlam ei intangna, khawlam sansuok ei ṭulna, Pathien thu eini tieng panga lo inmana, lungril le ti takzeta lo ngaithla dingin kan fiel bawk cheu a nih. Pathienin Israel hi a hming phurtu dingin a ruot a. Hnam po po laia a rochan bik dinga Lalpain khawvela inthoka a ko suok, a ta bik dinga a neihai hnam an ni ngat a nih. Hnam hamṭha, hnam vangnei. An thlatuhai chunga thuthlung a ringumna leiin malsawm tlak lo an ni tieng panga malsawm tlak dingin Pathien thuthlung pawisakna le ringumna nei naw hai sien la khom, a kotu Pathien ringumna leiin malsawm a tam tak Pathienin malsawm tlak ta lo an ni hnung khomin Lalpan malsawma an vangnei em em a nih. Pathienin a hnawt zui zinga a thuthlung a ringumna leiin suoka an umna Aigupta inthokin a ṭhuoi suok a. An lampui hraw ding po po Lalpan a phit belsa, a phit faisa lam an lawn tir a. Tuipui tan a vuok, Tuipui Sen a vuok tan a, chutaka chun hnuoi hula an kai tir a. Thlaler ram ṭawl a ṭhuoi tlung a, chutaka chun Lalpan a chawm ta char char a nih. Hmelmahai kuta inthokin a san suok a, a tum ram Kanan ram Lalpain a ṭhuoi tlung a, chu hmuna chun an ṭhut a nih. Pathienin an thaw lo ram, an bawl lo inhai, chu ram chu hluo a, inhai khom chu hluo a, fak le dawnhai khawsakna inhawi taka Pathien malsawmna inchen tir a, chu ram chu an hluo dinga a ṭhuoi, an nghat, an hluo huna an khawsak dan ding tinrenghai khom a lo hril lawk vong a. Pathienin an lau em em el chu, suok in nina inthoka ṭhuoi suoktu cheu Lalpa in Pathien hi theinghil hlau raw in ti ti chu Deuteronomy bung 8 chang 14 khan ei en chun warning Pathien hin a lo pek lawk nget nget a nih. Ziek dang danga khom Pathien kha an theinghil kha Israel nauhaiin Pathien khan an lau em em a nih. Pathien ṭhatna an mita an muhai le an naa an hriethai chu warning voi tam tak dong ni hai sien la khom, an theinghil zung zung kha an thil thaw suol ropui tak a nih. Sawtnawtea an theinghil nawk hlak a, Pathien ṭhatna chu sawtnawtea hnunga an nungngatsan a, an beidong pha pha Pathien kuom tieng an kir nawk a, an uiresan nawk hlak a nih. Chuonga hringnun an hmang lai chun zawlneihai hmangin Pathienin a lunginsietnain a mihai hi a ṭhuoi kirin a ko kir nawk hlak a. Sienkhom Israel chun lulul insuoin Kanan ram an hluo huna an khawsak dan dinga Pathienin lo hril lawk po po, an thaw lo ram an hluo a, iengkim an va chen huna, an va tlung huna Pathien theinghil lo dinga Pathien lo hril lawk ni sien la khom, chu hmun chu an va tlung a, chu ram chu an va tlung khan, an va hluo khan, milim pathienhai an intlonpui a, Pathien laka an hel lui a, Pathien chu an chunga a ṭhat zing laiin Israelhai chunga chun lungsenin an suolna chu inhre thei dingin Lalpain a kut a thlak ta a. Hmar tieng lal rama ena Assyria kuta a pek a, Juda rama ena Babulon kuta ṭhuoiin an um nawk a. Vawizana Pathien thu ei ngaithlak ding hi sim tieng lal ram Babulon sala ṭhuoia umhai chanchin ei ngaithlak tum a nih. Sala ṭhuoiin an um a, Babulon rama. Chutaka inthoka vawizan hin an beidongna, an lungzingna, an ṭap hla, Sam 137-na mi lo hril pek hi ei inpawltlangna ding taka ei dit a nih. Sala mantuhai ta dingin sin inrim takin an thaw a, mani ta khom thaw thei ta loin, beidong le phurrik tak phurin, chuongchun hadamna ding reng reng nei lo, chawlna ding reng reng nei ta loin rimsi le beidong takin sala mantuhai ta dingin an hring ta a. Chu hmuna inthok chun an bei a dong em em thu an inzawtna a nih. Vawizanin ei hril nuom tak ei hril hmain, Pathien ṭhatna le a lunginsietna ringtuhaiin ei theinghil pha pha chun tuorna ei dong pei a nih, tuorna hi ei tuok pei a nih. Israel nauhaiin Pathien lunginsietna ṭhatna an donghai po po, hun liem taa an donghai po po kha Pathien lunginsietna an hriet zing naw a, an nungngatsan a, milim pathienhai an intlonpui leiin Pathien thikthusie tak chun a hrem el a nih. Pathien ṭhatna hi ei theinghil pha pha chun, ringtu nuna hin ei mimal nuna lawmna ding hi ei nei naw em em a nih. Thil hi a len tam a, a chin tam thuom naw. Ei chunga Pathien lunginsietna, Pathien ṭhatna, Pathien malsawmna ei donghai po po hi, hienghai po po hi Lal Isu zara ei dong le ei hmu, Pathien ṭhatna ei donghai a nih ti mi'n a hmu fie pha pha chun Lalpa hin a lawm naw thei ngai naw a nih. Israel nauhaiin an thaw suol ropui chu, hun liem taa Pathien ṭhatna, thlaler ram ṭawl po po ṭhuoi lai khan en unla, malsawmna Lalpa'n a pek nasa a nih, kum sawm tam tak el, fak ding tlasam lo, sil le fen ṭek lo. An mamaw tinreng, tui an nei naw le lungpuia inthokin thlalera a suk put pek a. Fak ding an nei naw le van manna-in a chawm a. Nisa pui naw a sum, sumin thla an zar pek a. Zana meipuiin a ṭhuoi a, khang khan tlaksam reng reng nei loin Lalpa'n a ṭhuoi a, amiruokchu Lalpa lawmna chang an hriet naw kha a pawi em em a nih. Ringtuhaiin ama zara malsawmna ei dong, a mi lunginsiet zara malsawmna ei donghai hi ei theinghil pha pha chun, ei hringnuna hin lawmna ding ei nei naw khop el a nih. Nakie tai tieng an Israel nauhaiin thlalera hun an hmang lai khan, tui dawn ding an nei naw a, kar chang tui a kha pek a, kar chang tui an nei naw a, beidong takin an chier hlak a nih. Tui um nawna hmuna ram ṭawl an en a, tui pe theitu chungtieng Pathien an en ngai naw leiin an buoi hlak a nih. Fak ding an nei naw a, sa an ngen a, an phing ṭam huna, chungtienga inthawka pe theitu Pathien en loin an bel an en pha pha, an beidong nawk hlak a nih. Chuongchun Pathien ṭhatna kha hmu an tum naw a, Pathien ringumzie le a thilthawtheizie an mitin an hmu a, an nain an hriet khawmin sawtnawte hnunga an kirsanin an phatsan a, an uiresan nawk pei hlak a nih. Pathienin a ṭhuoi pei a, Kanan ram va tlung in ta, ram ṭha va hluong in ta, in thaw lo ram va hluong in ta, in bawl lo inhai va hluong in ta, chu pha pha chun, kei Lalpa hi mi theinghil naw ro tia a hril lawk sa sa khan Lalpan chu ram an ṭhut hnung chun, Pathien an uksak ta hrim hrim nawh, Pathien tak zui nekin, Pathien tak rawngbawl nekin, milim Pathien rawngbawl a, milim Pathien le intlawnpuia hringnun hmang kha an lampui fe dan tak khawmin an lang a nih. Pathien lunginsietna hi ringtuhaiin ei theinghil pha pha, Pathien lunginsietna hi ei hmu lien naw pha pha chun ei hringnuna hin lawmna ding hi a lien naw a nih. Amiruokchu Pathien lunginsietna hi ei hmu lien pha pha chun ei hringnuna hin thil chîte um ni sien la lawmnain ei sip tlat a nih. Pathien ṭhatna hmu zingtu ruok chun malsawmna a tam le a tlawm ni loin a hringnuna hin lawmnain a hringnun a sip a. Lungngaina le beidongna hmuna khawm lawmna thuruk a nei tlat a nih. Chu chu Pathien ṭhatna hmutuhai vangneina a nih. An nun thuruk a nih. Lungngaina hmuna um Pathien an inpak thei a. Beidongna leia mitthli a hnai lai khawma lawmin Pathiena chawlna neiin Pathien an inpak theina hi a lunginsietu Pathien an hmu chieng leiin mi'n chu nun chu an lo nei a nih. Harsatna le bawrsawmna tlaksamna hmuna Habakuk ziek ei en chun, Olive huona sin inrimnahai chu thlawnin, lovin bu insuo naw sienla, beram ruol chu ina inlawi naw hai sienla, huonga bawng ruol inlawi naw hai sienla khawm, Lalpa chun hlim ka ta, ka sandamna Pathiena chun lawm ka tih. Pathien inpakin um raw se. Pathiena a lawm theina kha a thil nei an nghat naw a, hausak le pasiet an nghat naw, bawng ruolhai, ran ruolhai, beram ruolhai inlawi ta naw sienla, kut sin inrim rahai lo thlawnin Olive rahai khawm, lo thlawn vawng ta sienla khawm, Lalpa lawm ka tih a tina khan a thil nei a, a ran ruolhai le thil nei hlawk le hlawk naw thua lawm le hlim a ni naw. Habakuk kha Lalpaa lawmna an nghat lem dai a nih. Chuleiin vawisun hin ringtuhaiin ei damsung ni ei hmangna hin a poimaw em em el chu ei chunga Lalpa ṭhatna, a mi lunginsietu lunginsietna hriet chieng hi damsung ni hmang inhawina, damsung ni malsawmna tam lema hmang theina lampui a ni tlat. Pasie le retheihai ta ding khawma khawvel inhawi taka hmang theina chu a mi lunginsietu lunginsietna hriet chiengna hi damsung nia hlim taka hmang thei dan lampui a ni tlat. Hi thuruk hi ei hmel hriet thar nuom em em a nih. Sam 137 ei tiem. Babulon vadung pangai chun chutaka chun kan inṭhung a nih, kan ṭap hlak. Ieng leia beidonga an ṭap am ei ti chun, an vuok a, sukrimsika an um leia an ṭap ning a tih ti chun sal an intangna hmuna inthawk hang ngaituo chun, sukrimsika an umna nasa em leia an ṭap khawm chu a hawina khat a um a, amiruokchu a ni ring a um naw nih. Lalpan a pek ram an hluo ta naw a. Lalpan an ṭhutna ram an hluo phak ta naw a. Lalpan thil ṭha po po, malsawmna a pek hlak chanvo ṭhahai po po chang phak an nei ta naw a. An ram suksiet pekin an um a. Jerusalem kulhai suksiet le sukchimin a um a. An nau le tehai china le sala ṭhuoiin an um a. Kawlnama vat thlukin an um a, sukhlumin an um a. Ram hausa, Pathienin a duot em em Jerusalem khawm chu ram rausan, khuo rausanin an chang zo a. Hmelmahai kut tuorin zing le zan chu an hun hmang a nih. Chanvo dang an nei ta naw, Pathien inthawka chanvo po po an chan vawng ta. An chanvo um sun ni tin le zan tina an dawng chu hmelma kut. Hmelmahai ta dinga inrim taka sin thaw. Chu naw chu chanvo dang iengkhawm nei an nei naw. Nghak dang khawm an nei naw. Babulon vadung pangai chu ning in sak le a tungin an inlawn hlak khawm chu ning a ta. Chawl hadamna ding zawngin an invak kuol hlak ning a tih. An inṭhung khawma ngaituona tam tak an seng a, sun ni zan a tawpna taka iemani te chun ṭapna bawkin a zui hlak a nih. Lawmna an zawng, chawl hadamna ding an zawng a, amiruokchu an tawpna chu ṭapna bawkin hun an hmang tawp a nih. Chutaka chun kan inṭhunga a nih, Zion kan ngaituoin kan ṭap hlak. Chawlna an zawnga an hmu naw. Hadamna an zawnga an hmu naw. Lawmna ding an zawnga an hmu naw. Ieng leiin am ei ti chun mi rama chawl an tuma an chawl thei naw nih. Lalpan a pek ram an hluo ta naw leiin, Lalpa malsawm ram maksanin ram danga um an ni ta leiin hlimna ding an nei ta naw nih. Vawizana ka zuk hril nuom, ringtuhai, Lalpan a mi pek ram, Krista ei nun, hi nun hi ei hluo ta naw, hi nun hi ei sil ta naw pha pha chun hlimnan a mi ṭinsan hlak a nih. Lalpan a mi pek ram ei hluo ta naw pha pha chun ringtuhai mi lunginsiet um le rethei ei nih. Israel nauhaiin Lalpan a pek ram an hluo ta naw leiin Babulon rama chun chawlna zawng ei sila khawm chawlna an hmu ta naw. Unauhai, vawizan hin Lalpan a mi pek hringnun, nun Krista nei dinga, Krista min tlanhai, thisena min chawkhai hi ei nun Krista a inbel ta naw pha pha chun khawvel hlimna le lawmna hnawtin tlan hlak inla khawm lawmna le hlimna chawlna ṭha hmu chuong ngai naw ngei. Buoina nia chawlna ṭha ei nei theina ding chun Krista ei nei hi a poimaw tak a nih. Hla siemtun khawvel inhawi inleng inla khawm invai ka lo nih a ti, Krista ei nei naw chun khawvelin du du fain dit dit silin khawvelin ei nawmaningin hringnun hmang inla khawm chawlna ding hmu chuong ngai naw ei nih. Nun Krista ei nei naw chun mi lunginsiet um, mi riengvai ei ni tho. Pathien lunginsietna zarin le kohranhai malsawmna zarin Scotland le Netherlands-a vawi hni ka lo hang inzin ve ta a. An ram leilung ei en chun an hawi em em a. Fak le dawn an tlasam naw a. An khawsakna an hawi em em, in le lo an poimaw, tinreng an nei seng niin ka hriet a. Ei hringnun hmang dan ka ngaituo a, an chen naw em em a ni chu. Lai chun iengkim ei inruol ban phak loin taksa pumping dana an awm khawm hi ka chen naw ni tlangpui. Class kan lakna dingin cycle pakhat seng an mi pek a. Ka cycle chuongna kha a seat kha ka hang kai tum khan, ka cycle seat kha ka ring chen vel hi a nia, zuk kai ngaina um naw a. Ka beidong khawp el a. A dang an mi va lak pek a, chin tak an va zawng a, chutaka chun a chin tak khawm chu hang kai ka tum khan a seat kha ka nene chen vel hung ni nawk a, ka kalak ka bang phak chuong naw a. Ruol ban lo chu ka ni tak si te ni ti chu kei khawmin ka hang inhmu suok ve a. Pulpit-a thuhril dingin an mi ṭhuoi a, ka hang kai a, chutaka chun thuhril dingin ka hang kai chu. An pulpit-a ka hang kai kha ka dak phak nawk ta naw a. Vangneithlak takin an pulpit kha her hnuoi thei hin a lo um a, chutaka chun a thil an her nget nget a, hin an pulpit kha hnuoi tein an mi her pek a. Chutaka chun thu ka hril thei ta a. Ka ngaituona tam tak mi rama ka cham sung chun an ram leilung iengkim an hawi, fak le dawn duot takin an mi enkawl a. Tlaksam hrim hrim nei naw inla um loin Pathien malsawmna ka dawng a. Amiruokchu ka lungril a kop thei der naw, inhawi ka ti thei der naw ni chu. Ieng leiin am ka ti chun, ka hmangaihai ka hang zong a, ka hmelhriethai, ruol ṭhahai, u le nauhai ka hang zong khawm a, ka hmel ang put pakhat khawm ka hmu naw a, ka lungril kha a kop thei der naw, an ram leilung chu an hawi a nih. Amiruokchu an ram leilunga hin ka lungril kha chite khawm a kop thei der naw a nih. Inhawi ka ti thei der naw. In sunga ka riek a, chutaka chun ralkanga inthawkin tukver ka hawng a, khaw ti mawng kan khuo le veng ding ka ti a, ka nghak kuol a. Ka hisap dawk thei reng reng naw. Ka lungril kha a kop naw ni chu. Khang hman keiman fak le dawn lungzingna ding um lo, beidongna ding um lo, dut em em an mi enkawl. Mi rama tui tla lo pa kha, Israel nauhai hringnun kang buk tawn khan anni chu an ta ding khawm thaw lei thei ta lo. An fak le dawn ding khawm zawng lei thei ta lo. Mi rama sala umin rinum tam tak an tuor a. Kei duot deua an mi enkawl pa man mi rama tui tla lo chun beidawng em em pa kha Israelhai ngirhmun ding ka ngaituo chun beidawng naw zie sang ding a ni nawh. Amiruokchu voizanin Israel nauhaiin an ngirhmun inhre chienga lungngai le beidawngna chang an hriet hi an ta dinga damna a nih. Pathien inpakin um raw se. Lungngaina chang hre naw hai sien la, beidawngna chang hre naw hai sien la, Pathien kona chang hre naw hai sien la chu an bo mangna hi a van thuk awm de aw ngaituo tham a nih. Eini rawi le kang ngaituo, kang buk tawn sin laka taksa ram taka khawm a nei chu ka ni bik der nawh. Mi in le lo ei hluo a, mi in bahar ei khawsa ṭawt ṭawt tawl a, mi in luoi nei khawsa tawl a. Mi tam tak el chu kei khawm ka ni ve tho. Mani ta, mani rama um khawmin ni lo. Chutaka chun chapo le train ti em emin ei hringnun ei la hmang a. Pathien ngaisakna khawm nei chuong loa tlei em em tam tak ei um a. Nuna Pathien poimawna reng reng inlang loa hringnun hmang tam tak ei um bawk a. Pathien neka zu le sa ngai poimaw ngaina lem, Pathien neka ruihlo ngaina mi tam tak insung ei um bawk a. Hi ei ram sietna khawm a nih. Suol leia suk rimsik ei nina le suol thununna nuoia um ei ni ti inhre thei lo khawpa ei lululna hi khawm hi har suok chu a hun tho a nih. Israel nauhaiin suol leia an hliemna, suol thununna nuoia an umna an inhriet suok a, chu hmuna inthoka tlan suok dinga beidawng taka Pathien kuom tienga an kirna hi an damna a nih. Voizanin eini khawm ei umna hmuna inthoka ei kir a, ei har suok a, Pathien kuom tienga ei kir ei damna ding a nih ti ei hriet lai khawma kir nuom chuong loa lululin suo zing chu ei umna hmun a ni tlat si a nih. A poi em em a nih. Voizanin nang le i sunghai, nang le i sung mihai, insung mihai, Lalpan a pek che ram hi in la hluo fuk am? Israel nauhai chu Lalpan a pek ram an hluo ta naw a. Lalpan a pek lo ram an hluo leiin an beidawng a. An hun hmang dan chu ṭap le nitina rinum taka sinthaw bak chanvo an nei nawh, Pathien hamṭhatna dawng pak an nei ta nawh. Unauhai, Pathien le inṭhe, Pathien ngaisak ta lo, Pathien nungngatsan ei lo ni ta chun voizan hin ei umna hmun ei inhriet chienga Pathien kuom tieng ei kir nawk hi a poimaw em em. Pathien lunginsietna malsawmna ei dong nawk theina dingin. Nang le insung mihai, Lalpan a pek che ram in la hluo fuk am? Lota le sunghai en chun Lalpan a pek lo ram an tisa dit thlangnain an thlang a. An mit, an tisa mitin ram an thlang a. An ngaidana chu ran ruolhai tlatna dinga ram ṭha, hlo ṭha umna, tui ṭha umna a nih. An mihriem ngaia chun an damna dinga an thlang kha an inthlang dam naw tawp a nih. Tisa dit thlang Lota a hringnun tawpna tieng ei en chun lungsiet a um em em. A ngaina thilhai po po kha chang reng reng a nei ta nawh. Beidawng takin a tlan suok a. Zoar puka khawm chu zu um le rethei takin a la hluo ta awn a nih. Muolpho takin kha hmuna inthoka khan an chanchin sui zui sei tak ding um ta lovin an tawp a nih. Tisa dit thlang, an nuom dan le an ṭha ti dan kal an chawina po po kha, an damna dinga an inngai, an inbel ruot po pohai khan damna an tlun naw a, an ta dingin sietna a ni lem a nih. Lalpan a pek ram an hluo fuk naw leiin a tawpa sietna rapthlak tak an tuok a. Abraham ruok chu Lalpan a ko ve sawng a, Lalpa inthokin ram an hni naw hrim hrim lai khan, Lotan ram a thlang a, a thlu zo khan Lalpan Abraham kuoma chun, dak suok la, sak tieng thlang tieng sim le hmar en la, i hmu phakna po po hi nang le i thlahai kuoma ka la pek ding a tiin Lalpan ram a pek tlat. Pathien inpakin um raw se. A hni leia a pek a ni nawh. Unauhai, vawizania ka hril nuom chu hni leia malsawmna nekin ei sukdikna peia malsawmna hi a tlo lem a nih. Lalpa mi pe rawh, mi pe rawh ti ti nekin to ṭawka Pathien ṭina neia ei sukdikna hin lal malsawmna a tam a, lal malsawmna khawm a tlo lem a nih. Chu chu Abraham nuna inthokin a fiem em a nih. Duam takin Lotan a hnawt a, iengkhawm a tawpa intel a nei naw, hum khawm a nei chuong nawh. Saruoka, rethei taka, puk hluo bak kha thaw a nei naw a nih, chang a nei naw a nih. Unauhai, vawizanin Lalpan a mi pek ram hluo phak ta lo sungkuo iengzam ei um ding aw? Tisa dit thlang sila la, duamna le hmasielna, ngaina le tlansan thei lo sungkuo iengzam ei lo um ding? Ringtu ṭha inngai tam tak um ei ta. Vawizanin ringtu ṭha inkhi dan khawm hi an ang dal thei. Tu khawm hriet lova ringum taka mi hmu lova ringumna nei hi a poimaw a. Inkhawm ei fe a, ringtu ṭha ei inngai a. Mi pek ang ang thawlawm ei pek a, ringtu ṭha ei inngai a. Mi ṭawngṭai angin ei ṭawngṭai fe a, ei ngai ei sukṭha a. A poimaw tak chu vawizanin i nun le ka nuna hin nun Krista a poimaw. Lalpan a mi ṭhutna ei hmel hriet chieng hi a poimaw a. Chu ram chu ei hringnun, ei dam sung nunin ei hluo fuk hi a poimaw em em. Leilung tiem dan a ni loin, chung tienga inthoka mi tiem dan a, Lalpan a mi pek ram hi ei hluo fuk a poimaw a nih. Pathien thu loin thlathlam ta ringtu i ni chun, Lalpan a pek che ram i hluo lum ta naw ni ti inchikna pakhat a nih. Ṭawngṭai inthlathlam ta ringtu i ni chun, Lalpan a pek che ram i hluona kha a hrisel ta nawh ti ang tluk a nih. Inkhawm bansan ta ringtu i lo ni chun, i ram hluo ṭha ta naw ti inchikna a nih. Pathien ngaisangna tlasam ta ringtu i ni chun, ringtu inphar i nih ti inchikna a ni bawk a nih. Ringtu ringumna le indikna nei ta lo i ni chun, ringtu hmang tlak ta lo inchikna a nih. Mihriemin ringumna le indikna i tlasam ta chun, ienga khawm hmang tlak ei ni ta nawh. Chuleiin vawizanin ei nina, ei umna inhriet suok a va poimaw thar de. Mani nina inhre dawk thei lo, mani umna inhre dawk thei lo, tam tak el vawizanin ei lo mel thei. Amiruokchu zing lai chun mani nina hi ka nina a nih ti hre bawk si a, um hmun sawn tum chuong bawk lo tam tak ei um bawk ring a um a nih. Mani nina inhre a, um hmun sawn nuom chuong lo chu a ta dingin khawlam damna, khawlam harna, khawlam dawng chuong a ta. Sim ding neia inhre bawk si a, simna lampui hraw tum chuong lo chu a ta dingin khawlam damna um chuong a ta. Unauhai, vawizan Israelhai nuna inthokin Zion an ngaituoin, an ṭap. An umna hmun an inhriet chieng a. Lalpan a pek ram an hluo ta naw ni ti an inhriet a. Pathien hnungngatsan ram an hluo a ni ti an inhriet chieng a. Suol leia phurrik phur an nih. Pathien malsawmna le Pathien lunginsietna um chen phak ta lo ram riau a ni ti an inhriet a. Pathien lunginsietnain a kan phak ta lo hringnun rinumzie an intem a. An hringnun a pawi tina an sip ta leiin Pathien kha an ngai ta em em el a nih. Babulonhai suolzie, an sukrimsikzie leia ṭap ṭap an ni naw nih. An suknawmnahai, an nunrâwngnahai ngaituo an ta, an ngaituo ni chun an bieng a, an mitthli khawm a hul ka ring lem hlak a ni kei lem chun. Lungsena phuba lak nuomnain sip an ta. Voizanin suknawmna an tuor leia ṭap an ni an lang naw nih. Zion an ngaituo a, an ṭap a nih. Lalpan a pêk ram an hluo phak ta naw pawizie an hriet leiin an ṭap a, Lalpa an ngai ta em. Pathien malsawmna dong nawk an nuom a, Pathien râwl an hriet phak ta lo, Pathien râwl hriet nawk an châk a, Pathien pâwl hlimna dong phak ta lo a, in Pathien pâwl an châk nawk a, Pathien malsawmna dong a ni tin le zan tina Pathien le hun hmang nawk an nuom a, Pathien an ngai em. Chuleiin Pathien ṭhatna an intem phak ta lo a ni tiin an hriet chieng a. Pathien ṭhang loa ram hluo rinumzie an hriet chieng a. Pathien ṭhang loa hringnun hmang rinumzie an hriet chieng a. Lalpa kuom tieng kîrna chang hrein kîr zai an rêl a, Lalpa an ko ta nih. Lalpan a pêk ram Jerusalem chu an ngai ta em em. Vadung laia pha ramhai chun an ṭingṭang an bang a. An ṭingṭang rimawihai khawm a chawl zo a nih. Ringtuhai suol thununna hnuoia um pha chun Pathien ta dingin rimawi hi rem thei ta ngai nawh. I ringnun hi suol thununna hnuoia um chun, i kawppui pasal amanih, i nuhmei amanih, i nau le te, i pansak i pantlang, i khuo le venghai ta ding khawmin rimawi rem thei ngai naw ti. Voizan hin a poimaw tak el. Ei umna hmun hi ei inhriet chieng a poimaw a. Rimawi rem theina ei la um am? Lalpa ta dingin rimawi ei la rem? Ei insung damna khop rimawi ei la kawl am? Efesi bung 5 chang 19-in chun, inpakna hlahai, Pathien hlahai, Thlarau tienga hlahai inbetuoin, Lalpa chu in lungrila ṭingṭang kei pek ro, a ti a nih. Voizanin rimawi rem dingin Lalpan a mi dit a. Nitin le zantin ei hun hmang, ei insunga khom ni raw se. Ei kawppuihai ta ding khoma rimawi tling zo ta lo. Ei rim khom inhnik zo ta lo. Ei khawsak dan inzir ta lo. Voizanin inenfilna ding tam tak ei nei seng ring a um a nih. Ei chun ringtu nun hi suolin a thunun a, suol thununna hnuoia um pha pha chun, ei ringnun hin Pathien ta dingin rimawi a lo inrem thei ta ngai naw a, Pathien ta dinga rimawi ei rem thei ta naw pha pha, ei insunga ding khomin mi hnawksak um, pa chim um, nau chim um, nu chim um ei ni pei. Ei ringnun hin suolin sin a thaw a. Suol thununna hnuoia ringnun hmangtu ei ni chun, mi lunginsiet um ei ni. Biekina khom ku naw. Ei ang inkhawma. Ei ringnun hin Pathien ngaina le Pathien poimawna inthuk tak neia biekin kai ni naw chun, biekin kai khom ku hi A hlawk bek bekin an lang naw nih. Mi'n inkhawm an fe a, fe ve ringawt hin chu nun a siem ṭha naw nih. Suol thununna hnuoia um zinga Pathien ta dinga rimawi rem chu thil inkawkal ang a nih. Thil inkawkal a nih. Ei nuna hin hlimna ding a um nawh. Hlim tum lakin lak am, sungril rukin a hlim a tuo thei nawh. Damna a tuo zo ngai nawh. Ei ringna, ei tisa thil ngaituona, khawvel thil ngaituona la lop i ta. Khawvel thil ngawt ngaituona ei ringnun ei hmang pha pha chun ei ringnun hi a sawl em em a nih. Bible ei tiem ei ti khawmin ei tiem kawruok a. Ei ṭawngṭai ei ti khawmin ei ṭawngṭai a kawruok a. Hla ei sak khawmin ei insak kawt a. Ei kut le chang hang chang a, ei kut le ei taksa hai suk chang a, hang lam dawk ti hai lem hi chu thil intak tak. Suolin a mi khup det tlat chun an thei naw nih. Lal Saula chu suolin a suisak a. A buoi em em a, a hringnun kha en ro. An chinin, an chin a nih. Chuong lai chun Lal David chun rimawi a rem pek a. Lal Saula sunga khawhri sinthaw, suol sinthaw kha a tlan suok hlak a nih. Pathien inpakin um raw se. Unauhai, vawizan hin i ringnuna Pathien anthoka rimawi dit um tak nun Krista kha sukpunga mihai sukdamtu le nun sandamtu ni dinga Lalpan a mi ṭhutna hi ei hriet chieng a poimaw. Ei phur suok nuom um a nih. Rimawi rem nawk dingin ei insunga, ei nuhmei, ei pasalhai, nau le, ei nau le tehai ta dinga Lalpa anthokin damna rimawi rem nawk dingin inbuotsai ei tiu. Mi rama Zion hla sak dingin phutin an um a. Harsa an ti nih. Ieng leiin am? Sala mantuhaiin hlim dingin an phut, hla sak dingin an phut, amiruokchu an sak thei nawh, mi rama Zion hla kan rem thei nawh. Iengtin am rem thei reng an ta? Phurrik phur an ni tlat an nuom. Pathien rawl hre pha ta lo hai, Pathien pawl hlimna dong pha ta lo hai, Pathien lunginsietna ra malsawmna chen phak ta lo hai chun iengtin am mi rama hlim takin Pathien inpakin hla sak thei tang an ta? Lo sak te reng hai sien la, an sungril nuna hin damna um chuong ta naw nih. Chuleiin chun an umna hmun kha damna a ni naw ni ti an hriet chieng a. An umna hmun kha sawlna chawng a ni ti an hriet chieng a. An umna hmun kha phurrikna hmun a ni ti an hriet chieng ta a. Chuleiin chun an damna Pathien kuom tieng kir zai an rel ta a nih. Chuleiin chun an ringnuna hin Zion ngaina an sip a. Pathien an ko ta a. Mi suol ringum lo, phatsan zing zing hlak, milima kun hlak ni hai sien la khawm, Pathien chu a ringumna leiin, a thuthlung a ringumna leiin a mihai chu an suolhai sim a, a kuom tienga an kir a, an ko khan Lalpa an ko hawi nawk hlak a nih. Pathien inpakin um raw se. Lalpa'n sala intangna anthoka an ṭap ri a lo hriet a. Lungngai le beidonga ṭapa Zion tienga an nghatna chu Lalpa'n a lo hriet pek a. Hla siemtuin an ṭingṭang rimawi chawla lungngaihai chu an Lal Jehovah-in a ṭhuoi suok a nih. A lo tieng hin lungngai tak le beidonga an ṭingṭang rimawi chawl ta hai, hlimna reng reng khawm nei ta lo hai, beidongna a sip, lungngaina a sip, chuonghai kuoma chun malsawmna tam lem, hlimna tam lem, lawmna tam lem an nei nawk theina dingin Lalpa'n zalenna kot hawng pekin an ta dingin suokna dar a vuok pek nawk a nih. Pathien inpakin um raw se. Chuongchun Lalpa'n sala intangna anthokin a ṭhuoi suok a, Jerusalem kulhai an dinpui nawk a. Chutaka chun Lalpa'n a mihai chu a pek a tiem rama an ṭhut nawk a nih. Chu hmuna chun Lal rong an bawl ṭan nawk a, Lalpa ta dingin an hringnun an inhlan thar a, Lalpa ta dingin ram an sukfai a, insung tin, mimal tin nun an insukfai nawk a. Chutaka chun Lal malsawmna an chen nawk a nih. Nauhai, vawizan hin Lalpa'n a pek ram an va hluo, Lalpa'n a pek lo ram an va hluo sung khan an hringnun khakna, beidongna, rinumna a sip a. Amiruokchu an suolhai an hriet suok a, Pathien kuom tienga an kir khan Lalpa kut hrat takin a ṭhuoi suok nawk a. Chun Jerusalem an ṭhut nawk a, ram an din thar pek nawk a, malsawmna tam takin Lalpa'n a nauhai kha a pek nawk a nih. Chu ding chun vawizan hin ei umna hmun in en fie ngei ei tiu a. Nang le i insung mihai inchengna, ni tin le zan tina in hun hmang dan, in hringnun hmang danhai, ei hringnun hmang danhai in en fie in innawn ei tiu a. Lalpa'n a pek che ram ei la hluo fuk am? Lalpa'n a pek che nun Krista hi i nunpui am, i dampui am, i hlimpui am, i lawmpui am ti hi a poimaw khawp el a nih. Khawvel hin hun ṭha ei nei lai hin, hun ṭha mi petuin hun khir khawm a nei ni ti hi ei hriet sa nuom um a nih. Ei khawvel hin ieng ang hun am ei la hmang ding ei hriet nawh. Hun ṭha ei nei lai hin, vawizan hin ei umna hmun hi khaw lam a na, Lalpa'n a mi pêk ram hi ei hluo fuk am? Ei insung ei dam am ti hi ei enfel a poimaw em em. Leiin chun ei mimal nun chim tahai indin thar nawk ding le ei insung tin chim mekhai, suolin buokhur mekhai phul thluoa Pathien ram indin nawk dinga ṭhang ei lak a, mailak thar ei rengin. Chu ding chun vawizan hin Lalpa'n hratna thar mi pe sien la. Chu ding chun Lalpa'n vision thar, hmathlir thar, chona thar min neitir sien ei nuom a nih. Ka fiel tak chet cheu. Pathien ram indin nawk dingin ṭhang lang ei tiu a. Lalpa'n a mi pêk ram ditum tak el, ram thlamuong um, ram hlim um, ram ṭha le ditum, nun Krista hi, chu ram chu ei renga ei dam sung ni ngeia ei hluo tlang hi a poimaw a nih. Chu ding chun unauhai, vawizan hin suol leia ei lo hliemna tam tak a lo um thei. Ei ring um naw leia Pathien ei lo nungngatsanna khawm tam tak a lo um thei. Fel loin lo um inla khawm, ring um loin lo um inla khawm, ei suolhai popo ngaidam dingin ama chu a ring umin a fel a nih a lo ti ang bawkin, vawizan hin Pathien ṭha le ring um, Pathien lunginsietna le zangaina a sip, Pathien zani le vawisun le chatuon chena danglam lo Pathienin hun ṭha mi pêk lai hin ei lungril, ei ngaituona sukluolul nawk ei tiu a. Lalpa kuom tieng kîr ei tiu. I ram hluo an dik ta naw chun kîr zai rêl ro. I hringnun hmang an dik ta naw chun inenfel a, kîr zai rêl ro. Beidong taka ei hun tawp ei hmang nawna dingin Lota le sunghaiin an dit thlangna ram hluoin, dit tawkin an damna dinga an it thlang Sodom phai, chu hmuna chun dam tumin ṭhang khawm hai sien la khawm, an thil nei popo lak pêka an um khan an harsuok chau a nih. An harsuok khan chu a khawmi popo ta dingin iengkim kha a lo inhnu vawng an ta. Leiin chun an hnuma hin hun ṭha Lalpa'n a mi pêk sung hin, hi hun ṭha inkhêlpui naw ngei ei tiu a, hi hun ṭha hi hmang ṭangkai ei tiu a. Pathien le inpawlna ditum tak, a malsawmna hlim um tak chang nawk dingin inbuotsaina a thar takin nei ei tiu. Leiin chun Lalpa'n a mi pêk ram hi ram ṭha le ram hlim um a nih. Insung ta ding khawmin dit a um a, i mimal nun ta ding khawmin dit a um a, i khawtlang ta ding khawmin dit a um a nih. Nun Krista ei nei hi ei damna, mihai damna ding a ni leiin vawizanin chu nun chu ei silfên dinga Lalpa'n nun a mi pêk hi ei renga inbel thar a, chu damna nun chu nei thar dingin thar takin ei infiel a nih. Lalpa'n ei renga ta dingin a thu mal mi sawm pêk raw se.